Mapatambal ko unta kay imo. Ano it papatambal? Adi kay hiwi. Papatadong ko la imo. Diri ko natambal hin dako. Guti ta ako it tatambal. Diri, guti man, di. O, sige. Iba na panahon yana nga adlaw, waray man napatambal ha akon. Waray ko pa gud iparalit hin bugas ngan sura. Sana may dagod ko man niya ako na mapatambal, bisan la pira. 2 hours later. Agi, kalawasan ini, ay, hain daw ini pwede makatambal, masakit na hin duro. Amo la tak makukuha ini, kun hin-o it makakatambal ini ha akon. Kapira na ini ka bulan, narilag gihapon, ambot kun damo na nagtambal ini. Ambot ikuan pa, Pare Bugart, bangin makarta dadto. Agi, makadto kun makadto na ako, kay, agi, masakit na gud, eh. Oh my God! Apay! Pare Bugart. Adi ka taktuan, tak, adi, ligid, mul-ol. Damo na ako ning kadtuan, ambot kun hin-o makakatambal, bangin la ikaw. Mahatag na la ako di bisan pira. Sige, uswag, uswag to, uswag. Sige, sige, sulod, sulod. Ako di, ako di. Paghinay la, paghinay. Lingkod, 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 lingkod. Ay, paghinay la to. Ano, adi mul-ol? Adi, di modol. Ay, di. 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 Oo. Kay ano kayo ni? Ambot nga, ano ko na, ano, pinin, bago na tinagdaman la. Di, di modol. Ang buhay ko lang makakatambal, eh, ba, wala. Bari, bari. Ha? Bari. Oo, kay bagay, basketball ako, kay pagbali ko na, ambot na siya ko ba? Ay, nagbibinasketball ka man in, diri ka maaram. Tigday man la ini. Meanwhile. Amo ini, di. Oo, oo. Agi. Paglubasan, eh, paglubas. Yadi na akon mahiwagang lana. Kaya ito na. Kun matambal mo ako, kay ikaw, ikaw mo na rin makakatambal at saka akong piol. Amin, eh. Wow! Anay, gadi na, wala pa nga rin mangungusog. Naulo lang ka dayon. Ay, ba't parang tambal? Anay, anay. Siritan naton. Ano, mahiwagan, mahiwagan. Sana all. Oo, nawawala na akong pakiramdam. Pagmamahal sa'yo. Ay. Oh. Ada, ay, lani pag kinuha na, pag nagsaon din magbugat. Oo. Lani pagkinarigo. Kay maaram man ako nga di ka ngarigo. Ah, liwat. Di, bad, ha? Ay, pa, wari na? Oo, mungkod na didi. Siya mong Oh my God! Pagkarigo hin kuan na hin makaswa dapat magkot. Tapos ay pagkaon hin marasa dapat naulalan hin ipon na. Ay, lani pag pinagsaon na? Oh, sige, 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 oo. Hinay lang ato, hinay, kay bangin ka maligis, may mulong ka. Ay, salamat. A few moments later. Lolo ko, naada pa yan eh. Pare Bugart, an tambalan. Pare Bugart! Ano? Uswag, uswag! Ah, sige, sige, masulod na la ako. O, sige, sige, sulod. Ano, mapatambal ko unta kay imo. Ano it papatambal? Adi kay hiwi. Papatadong ko la imo. Diri ko natambal hin dako. Guti ta ako it tatambal. Diri, di, madi. O, sige. Ano man, ako matambal imo, kun ikaw matambal ako. Ayaw, pare. Maturo ako. Oo, lagi, lingkod, pare. Lingkod, pare. Pagbado, pare, kay baga na pulis. Ay, bisan di na gad la ako bado kay papatambal ko la imo kay balik ko. Ay, ito, upay. Ada nimo kuan, ada nimo lotion. Ada naglotion, pampadalunot. Padalunot ini, pare. O, sige, sige. Ano, natatambal pa ako, eh. Anay, pananay daw. Maano ko? Ako na ni pagbado kay bangin may panuhot ka. Ay, ba't bisan bahin ito na imo, na bahin ito na imo panuhot. Di na maulian? Di na maulian ito, di na magamit an buwas. May nagapakudulog na puno. Sige, sige. Okay na, nakabado na ako. Oh my God! Aw! Kinakabot na niya. Hindi rin tao magtiwi. Awa, ay, tiwi. Balik ko, ah. Adi, adi, sunod na la ako mapatambal. Sige, sige. Sunod na la. Sunod. Ang klaro nga. Iya, waray klaro nga tambalan na yan. Tikahon ako matadto nga bagatuhay.